ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ତିଆରି କରିଥିଲି, ସେତେବେଲେ ଏଟା ମୋର୍ 6 ବର୍ଷ ହେଇଗଲାନ। କୋଭିଡ ଟାଇମ୍ରୁ ମୁଇଁ ଏଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଥିଲି। ଆଉ ଏବେ ମୁଇଁ ଧୀରେ ଧୀରେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ନିଜେ ନିଜେ କରୁଥିଲି, ଏବେ ମାନେ ଛଅ ସାତ ଜନ ଏନ୍ତି ମିଶିକି ଆମେ କରୁଛୁ। ଆଉ ମୁଇଁ ମାନେ ସମ୍ବଲପୁରରୁ ବି ଆନୁଛେଁ ସବୁ ସାମାନ, ତାପରେ କଲକତା, ରାୟପୁର ଏନ୍ତି ମିକ୍ସ କରିକି ସବୁଆଡୁ ଯେନ୍ ଆଡୁ ଯେନ୍ଟା ସୁବିଧା ହଉଛେ ସବୁ ଧରିକି ଆସୁଛେଁ। 20ରୁ ମାନେ 50 ଟଙ୍କା ଭିତରେ ହିଁ ରହୁଛେ। ବିକ୍ରି ଦୋକାନୀମାନେ ହୋଲସେଲ ରେଟ୍ରେ ବି ନଉଛନ୍। ତାପରେ ଆମର ଯେନ୍ ଓରମାସ୍ର ଅଛେ, ସେ ସାର୍ ମତେ କଣ୍ଟାକ୍ଟ କରସନ୍ ଆଉ ଏସଏଚଜି ଗ୍ରୁପର ମହିଳାମାନଙ୍କୁ ବି ସେଟା ଦଉଛନ୍, ସେମାନେ ବିକ୍ରି କରୁଛନ୍ ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ଷ୍ଟଲ୍ ପକେଇକରି। ଆଗରୁ ମାନେ 2-3 ମାସ ଆଗରୁ ମୁଇଁ ଇଟା ବନାବା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛେଁ, ରାଖୀର 2-3 ମାସ ଆଗରୁ। ଆମର ଯେହେତୁ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶା ଇଟା, ସମଲେଇ ମାଙ୍କର ଉପରେ ଟିକେ ବେଶୀ ମୁଇଁ ଫୋକସ୍ କରୁଛେଁ, ସେଟା ଲୋକ୍ ପସନ୍ଦ ବି କରୁଛନ୍। ଆଉ ଜଗନ୍ନାଥ ଉପରେ ବି ସମସ୍ତେ ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍, ସେଥିର୍ଲାଗି ବନଉଛେଁ। ନହେଲେ ତ ଆମର ସ୍ୱସ୍ତିକ, ଓମ୍ ଏନ୍ତି ରହିକରି ବି ବନଉଛେଁ। ହଁ, ସମ୍ବଲପୁରୀ କପଡ଼ାରେ ହିଁ ଇଟା ତିଆରି କରୁଛେଁ। ସମ୍ବଲପୁରୀ କପଡ଼ାକେ ତାକୁ ଆଉ ଟିକେ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ କରବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ମାନେ ଷ୍ଟୋନ୍ ଫୋନ୍ ଏନ୍ତା ସବୁ ୟୁଜ୍ କରୁଛେଁ। ଫାର୍ଷ୍ଟରୁ ମାନେ ଭାବି ନାଇଁ ଥାଇ ଯେ ରାଖୀଟା ମୋର୍ ମାନେ ଗୋଟେ ବିଜନେସ୍ ଲାଇନ୍ ହେଇଯିବା, ମୁଇଁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବର୍ଷ ୟାକେ ଆଗକେ ନେବାକେ ଚେଷ୍ଟା କରମି। ଫାର୍ଷ୍ଟ ମୋର୍ ଏଟା ମାଇଣ୍ଡକେ ଆସିଥିଲା, ମୁଇଁ କୋଭିଡ ଟାଇମ୍ରେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ମାସ୍କ ତିଆରି କରୁଥିଲି। ମାସ୍କ ତିଆରି କଲାଠୁ ତାପରେ ଧୀରେ ଧୀରେ ଏନ୍ତି କୋଭିଡ ହେଲା, ସବୁ ବନ୍ଦ ହେଇଗଲା ସେ ଟାଇମ୍ରେ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ରାଖୀ ତିଆରି କରଲି। ସମସ୍ତେ ଲୋକ ବେଶୀ ପସନ୍ଦ କରଲେ, ଯେହେତୁ ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀ କପଡ଼ା ମାନେ ସମ୍ବଲପୁରିଆମାନଙ୍କର ଇମୋସନ୍ ସାଙ୍ଗେ ଜଡ଼ିତ ହେ ସେଟା, ସେଥିର୍ଲାଗି ସମସ୍ତେ ପସନ୍ଦ କରଲେ। ତାପରେ ଧୀରେ ଧୀରେ ଏମିତି ସବୁ ବର୍ଷ ମୋର ବଢ଼ଲା ବନାବାର। ଏବେ ତ ବେଶୀ ଆମର ଫେସବୁକ୍, ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମ, ୟୁଟ୍ୟୁବରେ ସବୁ ସମସ୍ତେ ଅପଡେଟ୍ ରହୁଛନ୍, ତ ତାର୍ ଥ୍ରୁରେ ବି ମତେ ସମସ୍ତେ କଣ୍ଟାକ୍ଟ କରୁଛନ୍ ଆଉ ମୁଇଁ ବାହାରକେ ବି ପଠଉଛେଁ ରାଖୀ। ଖାଲି ୱେଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ଓଡ଼ିଶା କି ଓଡ଼ିଶା ନୁହେଁ, ବାହାରୁ ବି ମାନେ ଅର୍ଡର ଆସଲେ ମୁଁ ତାଙ୍କୁ କୋରିୟର କରିକି ପଠଉଛେଁ ସବୁ। ଆମର ଏ ବର୍ଷ ତ ଯାଇଥିଲା, ଆସାମ ଯାଇଥିଲା, କଲିକତା ଯାଇଥିଲା, ତାପରେ ମୁମ୍ବାଇ ଯାଇଥିଲା, ଆଉ ବାଙ୍ଗାଲୋର ଯାଇଛେ, ରାଞ୍ଚି ଗୋଟେ ଯାଇଛେ। ସେମାନେ ବି ନେଇକି ସେ ଜାଗାରେ ବିକ୍ରି କରୁଛନ୍। ସେଥିରେ ତ ମୁଇଁ ବହୁତ ଖୁସି ଅଛେ। ଆଉ ବେଶୀ ଖୁସି ଇଟା ଲାଗୁଛେ ଯେ ଆମର କଲଚରକେ ସମସ୍ତେ ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍। ପୁରା କପଡ଼ା କିଣିକି ଆଣୁଛେ। କଟ୍ ପିସ୍ କରିକି ଆଣଲେ କାଣା କି ଆଉ କେହି ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଅର୍ଡର ଦେବେ ତ ଆପଣ ଦେଇ ନାଇଁ ପାରନ୍। କପଡ଼ା ଯଦି ନିଜେ ଆନବେ ତ ଆପଣ ମାନେ ବଲ୍କରେ କିଛି ବନେଇ ପାରବେ, ବେଶୀ ରେଟ୍ରେ ବି ଦେଇପାରବେ। ତାପରେ ବଢ଼ିଆ। ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର ଆମର ଯେ ଓରମାସର ସେ ନଉଛନ୍। ଏସଏଚଜି ଗ୍ରୁପର ମହିଳାମାନେ ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ଷ୍ଟଲ୍ ପକଉଛନ୍, ତାଙ୍କୁମାନଙ୍କୁ ଦିଆ ହଉଛେ, ସେମାନେ ବିକ୍ରି କରୁଛନ୍ ଆଉ। ଏଟା 5-6 ବର୍ଷ ହେଲାନ ବନଉଛୁଁ। ଆଉ ସବେ ମିଶିକି କରୁଛୁଁ। ଆର୍ ଆମର ସାଇଡ୍ ଘରର ସମସ୍ତେ ନା ମିଶିକି କରୁଛୁଁ। ଟିକେ ଟିକେ ଯେତେବେଳେ ଟାଇମ୍ ହେଲା ମିଶି ମିଶି କରିଦଉଛୁଁ। ରାଖୀ ସିଜନରେ ମାସେ 2 ମାସ ଆଗରୁ ଏନ୍ତା ମିଶିକି ସବୁ କରୁଛୁଁ। ହଁ, କିଏ ଏନ୍ତା ରସି ଲଗେଇଦେଲେ, କିଏ ମୋତି, ଏନ୍ତି ସବୁ ମିଶି ମିଶିକିରି କରୁଛୁଁ ସବୁ। ଜଣେ କାଟି ଦଉଛେ, ଜଣେ ଏନ୍ତା ମୁଡ଼ି ଦଉଛୁଁ, ଏନ୍ତା ସବୁ ମିଶିକି ସବୁ କରୁଛୁଁ। ହେନ୍ତା କିଛି କିଛି ମିଲୁଛେ ଆଉ ଦଉଛନ୍ ସେମାନେ ଆମକୁ। ସବେ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଘର ଟାଇପ୍ର ମିଶିକି ଏନ୍ତା ସମସ୍ତେ ବସିକି କରୁଛୁଁ। ଆଉ ଜଣେ ଦୁଇ ଜଣ ନାଇଁ ଆସି। ସମ୍ବଲପୁରୀ ରାକ୍ଷୀ କହିବାକୁ ଗଲେ ତ ଭଲ ଲାଗୁଛି ବନେଇବା ଲାଗି। ବାକି ମୁଁ 2 ବର୍ଷ ହେଲା ଏଠି ଆସିଲିଣି। ଆଉ ରାକ୍ଷୀ ବହୁତ ମାନେ ଶିଖିନଥିଲି କେମିତିଆ ବନେଇବାଟା, ବାକି ଫ୍ରି ଟାଇମ୍ରେ ସେ ଆମକୁ ସୁମିତ୍ରା ଯିଏ, ସିଏ ଆମକୁ ସବୁ ଶିଖେଇକି ଏବେ ବଢ଼ିଆ ବନେଉଛୁ। ନାଇଁ, ସହଜ ଲାଗୁଛି, ବହୁତ ସହଜ ଲାଗୁଛି। ଆଗରୁ ଟିକେ ଟିକେ କଷ୍ଟ ହଉଥିଲା ସମ୍ବଲପୁରୀ ରାକ୍ଷୀ କପଡ଼ାଟା ଗୁନ୍ଥିବା, ଏଗୁଡ଼ା ସବୁ। ଏବେ ଟିକେ ସହଜ ଲାଗୁଛି। କଟା ହବ, ମାନେ କପଡ଼ାଟା ସାଇଜରେ କଟା ହବ, କଟିଂ ହେଇକି ତାପରେ ଗୁନ୍ଥା ହବ, ତାପରେ ଗୋଟେ ଯୋଉ ମୋତିରେ ସେଟା ଇଏ ହେଇକି କରାହଉଛି। ଆଉ ଭିନ୍ନତା ବୋଇଲେ ଏଇ ସମ୍ବଲପୁରୀ କପଡ଼ା ହିସାବରେ ରାକ୍ଷୀଟା ବେଶୀ ଭଲ ଲାଗୁଛି। ଆଉ ମାର୍କେଟରେ ତ ସବୁ ପ୍ରକାର ରାକ୍ଷୀ ମିଳୁଛି, ବାକି ଏଇଟା ଟିକେ ୟୁନିକ୍ ଲାଗୁଛି ଆଉ। ହାତ ତିଆରି ବୋଲି? ହାତ ତିଆରି, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆଚ୍ଛା, କେତେ ଜଣ ଆପଣମାନେ ମିଶିକି କରୁଛନ୍ତି? କୋଉ ସମୟରେ କରୁଛନ୍ତି? ଆମେ ତ ପାଞ୍ଚ ସାତ ଜଣ ମିଶିକି କରୁଛୁ। ଆଉ ଏଇ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଆଉ ଏଇ ଖରାବେଳ ବେଳାରେ ଏମିତି କରୁଛୁ ଆଉ। ଦିନକୁ ଦିନ ଏହି ସମ୍ବଲପୁରୀ ହାତ ତିଆରି ରାକ୍ଷୀର ଚାହିଦା ବଢ଼ିବା ସହିତ ଏମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଏକ ବିକଳ୍ପ ରୋଜଗାରର ସୁଯୋଗ ସୃଷ୍ଟି କରିଛି। କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନ ରଞ୍ଜନଙ୍କ ସହ ସଞ୍ଜୟ କୁମାର ଜେନା, ଓଟିଭି।